Ñukanchi wawa ashkaypi ñuka apayaya shuk chakrata, kayta yalli chakrata rakara. Wayra, rundu wayra shamusha ña, illakta kasna makakman illan, ruyata pacha ña. Kayta rikusha rikuychi chasna. Illakta veranoypi ña sumak, sumak rupakara illakta. Chiwi ñuka wañuk apayaya Alfonso pay chakrakara, chakrata. Rundu wayra. Rundu wayra pay wayrachishkaypi sumak atun chakrata rasha ima lumu charitukukara. Ñuka apayaya tarpushkay rundu wayra pay urmachishkay, pay rupachisha chakrashkaypi. Chiwaraykumi ñukanchika kasa chakrawshaka rundu wayrata kayakanchi ña 12 intiyashkayka. Shamuy, rundu wayra, ñuka chakrata rupachiwni, chakrata rupachiwni, ayudawak shami nisha. Kanka imamantas yalli, ashka runamantas yalli, kayma chima, kayma chima, kayma chima, pay wayrawan rupasha richun nisha ñukanchi rukukunaka chasna kayana nisha nikanawra. Iman rundu wayra? Rundu wayraka ña tukuy ruyata mana valichisha urmachik ya ña. Chiman rundu wayra ñukanchi runa shimika rimakanchi.